Што Великдень про руснака? Поза довгого говіня прийшло Христа Воскресіня. Од малого до старого дочекали дня сятого, і до церкви з кошарами ідуть цілыма файтами. По сяченю утікавуть, бо сохташ руснацькый знавуть. Май шиковным ся воздасть, Господь їм серенчу дасть. Великодна в нас гостина, коли збере ся родина, шовдарь, паска на столі, їме нись ги королі. Сыр, пекниця, бурак з хріном, мадяр бы повів лем фіном. Стул такый, што цяпкать слина, раз на рук така гостина. Їсть ся, вупє ся вина, Воскресіня новина, славить ся на радость нам, праздник нашым черевам. На Великдень душа співать, руснак сього воню млівать. Сято ще лем ся зачинать, бо по сьому ся поливать. Першый день хлопы дівок, другый хлоп ги воробок, мокрый з головы до нуг. Былють в постелі кіть люг. Поливавуть ся, квілять, шлюпкавуть і регонять. Сятки дуже голосні, та ги шовдарь, фест масні. Челядь сыта і весела, пудкарпатські наші села за два дны водов заляті, бавлять ся на сьому сяті, ги чікововать теліці, старші, не лем молодиці. Ревучи біжуть селом, ко кертами, ко двором, скачуть ти і через плут, хоть бы быв колячый друт. Та ги олені втікавуть, сміючи ся, поливавуть фляшкы, відра ще й погары, чий урвали ся не з хмары. І в топанках шлюпкать вода, поливаєме, не чкода. Ани анцук, ни віган, мокрі гатікы, стеман, та ги мокра мыш трясуть ся, поливавуть ся, смівуть ся. Кобы збоку позирав, розум бы му ся одняв, думав бы, ож воятять, утопити чий хотять єдно другого. Бачом! На Словаках кербачом у сесь день дівок пічуть, а руснакы воду ллють. Се ги потоп світа збоку, челядь бавить ся нівроку. У руснаку нынька сято, тримлють звычай сись проклято. Не сиди, не позирай, бери горня, поливай. Великодный сись сохташ, в світі лем єден, то наш. Христос воскрес!